Ser telespektater, byenveni pour ankor en lot sesyon repons e kestyon avek nou kandida prezidansyel, Dokter Patrick Herminie. Dokter Patrick Herminie, mersi pour aksepte nou lenvitasyon pour kapab reponn enpe bann kestyon. Dokter Herminie, ozordi nou pou adres sa size tourizm. En size ki ou personnelman ou'n koz en kantite pandan sa dernyen 4 an lo la, ou'n koz lo son bann difikilte ki lekonomi pe pas ladan. E parey nou tou nou konnen, gouvernman LDS pa'n zanmen aksepte pour dir vre nou tourizm i dan problenm. E se selman la, lavey eleksyon, ki minis i monte, i dir wi, tourizm i dan problenm. Ki ou panse lo larepons minis? E byensir, i pa'n zis admet, me in blanm tou lo bann fakter eksteryer. Ki ou panse lo son larepons? Son larepons pa sirprann mwan ditou. Ofet, i annan plizyer lannen ki United Seychelles pe dir ki bann polisi ki pe ganny enplimante par gouvernman LDS lo tourizm pou evantyelman touy sa lendistri. Dernyen statistik ki'n sorti dan Losean Endyen i montre ki Sesel i dernyen an term sa ki konsern logmantasyon nonm touris ki ariv dan pei. Nonm touris ki'n vin Moris sa lannen, konpare avek lannen pase, in mont par 7 poursan, e Maldiv par 9 poursan. Madagaskar i lot landrwa kot lendistri tourizm pou vin enportan, Zanzibar osi parey. Lesel pei ki'n ogmante par 0.5 poursan par rapor lannen 2023 se Sesel, anba gidans gouvernman LDS, Prezidan Wavel Ramkalawan. Pa zis sa, nou reveni avek tourizm in osi desann. In vin apepre 986 milyon dolar Ameriken, savedir apepre 15 bilyon roupi, savedir 150 mil roupi par Seselwa, si nou dir i annan en 100 milye nou. In desann par 1.2 bilyon roupi par rapor avek lannen pase. So, tou bann lendikasyon i montre ki tourizm i dan problenm dan Sesel, e sa i prensipalman akoz polisi ki LDS in met an plas. Statistik dan li menm, li i montre ou ki sa bann rezon siperfisyel ki LDS pe rode, lager Ikrenn, lager Houthi, Izraeli, etsetera, i enn ki pa fer sans, i zis en bann leskiz, akoz sa bann fakter eksternel i osi aplik pour Moris, pour Maldiv, pour Madagaskar, pour Zanzibar, me pourtan dan sa bann pei tourizm pe flourish. So problenm i entern. Alor nou bezwen rode kot problenm i ete. Me zisteman, ki United Seychelles pe propoze? Eski zot annan en solisyon pour sa, non? Nou bezwen idantifye problenm avan nou fer solisyon. Premye problenm se taks. I annan serten kantite taks lo nou lendistri tourizm ki ozordi Sesel nepli konpetitiv. Bann etranze, Eropeen, i war li ekstrememan ser, alor zot pou al ver en destinasyon ki zot ganny value for money. So, premye se taks. Dezyenm, i annan sa birokrasi pour vin Sesel. Right? Sa ki zot apel Travizory. Bann touris bezwen pey 10 dolar. Si zot ranpli zot form an retar, zot bezwen pey 70 dolar, ouswa ero, preski menm zafer. So, zot bezwen montre let konmkwa zot pe vin reste kot dimoun, ouswa dan ki lotel. En kantite birokrasi ki vin avek. Parfwa zot menm ganny kite erport akoz Travizory, ki alafen dizour dimoun pa enterese pour vin Sesel, akoz bann lezot destinasyon i bokou pli fasil pour ale. Dokter Herminie, ou'n koz lo Travizory konman enn bann problenm mazer, e ou'n kontinyelman koz lo la osi pandan sa dernyen 4 an, e menm bokou dimoun ki dan sa lendistri in koz lo la. Eski United Seychelles i annan en propozisyon ouswa en solisyon pour sa zafer Travizory? Yes. Avan mon reponn ou kestyon, Chantal, mon le adres de size osi ki pe afekte kantite tourizm dan Sesel. Enn se kriminalite. Oke? Nou'n vwar dernyerman en fiy Russian, letan ou pe ekout sa aksan, mannyer i ti pe plere akoz en msye in antre dan son apartman laba kot i ti pe reste e vol tou son larzan. Ou annan en kantite bann drug addicts partou lo bann lans ki kontinyelman harass bann touris. Sa bann touris, ler zot retournen, zot al koze lo la. Apre nou annan nou en kestyon move piblisite. Sa fiy i en legzanp move piblisite. Me move piblisite i al pli lwen. Letan ou ganny en madanm i sorti Nigeria, swa Kenya, i akiz Sesel konmkwa i en pei rasis, e fer racial profiling lo airport, i pa bon pour Sesel. Letan Travizory i fer sorti en lord, lefe ki ou en Nigerian, ou pa annan drwa vin Sesel, sa bann kalite piblisite definitivman pa bon pour nou Sesel. E ou pa sirprann alor ki ou annan mwens touris. Bon, ki nou, nou pou fer pour rezourd sa problenm? Premyerman, nou pou bezwen fer tourizm vin pli bon marse. I annan son opsyon difisil par devalye roupi, ki ava vin affordable pour touris, me sitiasyon pou kritik pour nou an sa ki konsern pri lavi. Dezyenm opsyon se retir en pe sa bann taks. Par egzanp, sa bed, well, ozordi zot apel li Tourism Environmental Sustainability Levy, 25 roupi pour bann lotel ziska 24 lasanm, 50 roupi pour bann 24 ziska 50, par lao 50, 75 roupi. Lontan sa nou ti apel li bed tax, dan letan parti inik, mon krwar, ouswa zis apre lentrodiksyon miltiparti. E nou ti vwar ki ti annan menm lefe lo tourizm, parey nou pe vwar la ozordi. Touris i aret vini akoz zot santi zot pe ganny rip-off. E nou ti sanze sa, nou. E nou ti arete, aboli li. E premye keksoz, dan premye 100 zour ki nou, nou pou fer, nou pou gradually phase out sa levy. Nou pou konmans avek bann pti lotel, kot tou pti lotel, sa 25 roupi, kliyan pa pou bezwen peye par personn, par nwit, pandan zot sezour isi. Ki dan en fason sa ava ede pour fer li vin en pe pli bon marse. Apre, nou al lo bann medium, e apre bann gro. Petet ou ava dir ek mwan ki, be, la ou pe kree en trou dan bidze, kot ou pou ganny larzan? Larepons i senp. Ozordi, pour anmas sa bann larzan, nou anmas nou 170 milyon roupi par lannen. Me depi ler nou'n entrodwir sa taks, nou'n perdi nou 1.3 bilyon roupi. Sa ki Angle i apel penny wise, pound foolish. Se sa gouvernman LDS. I penny wise, i pound foolish. Of course, sa kestyon pri lavi, i annan bann lezot aspe ki antre ladan, STC, me nou pa pou abord tousala ozordi. Dezyenmman, Travizory. Travizory, nou pou aboli. Nou pou aboli Travizory akoz i annan problenm ek li a plizyer nivo. Lafason ki in ganny konsevwar, en kontra ki personn pa kapab vwar, i montre ou i annan manboulouk ladan, en lorganizasyon ki pa pe pey 1 roupi taks pour benefisye Sesel. Minis in konfirm sa dan Lasanble. So, akfer nou bezwen annan Travizory? Zot vey nou border, me nou, nou kapab vey nou border. Zot vey dimoun, gro kestyon, akoz ozordi nou konnen poudir Travizory i annan brans ziska State House. E State House i annan dimoun i asize, zis i veye kote Patrick Herminie i travel. E apre, i annan bann fake profile, dan Wavel 2025, i ekri tou mon bann trip. I vo lapenn annan en tel lorganizasyon koumsa dan pei? Sa bann birokrasi i ava redwir sibstansyelman. E touris, si nou annan en e-border mekanizm, ki nou kapab fer lo nou menm, i pa arive ranpli li avan i ariv airport, i ava annan opsyon pour ranpli li ler i vin Sesel. Mon tann ou koz lo marketing. Ki ou panse United Seychelles i devret fer pour adres sa size marketing tourism? Ozordi, Paris, ou al Paris, partou bann landrwa ki fer bann advertisman, ou pou vwar Zanzibar, ou pou vwar Maldiv, ou pou vwar Moris, Madagaskar, me ou pa pou vwar Sesel. Akoz? Akoz poor marketing. Napa lot leskiz ankor. Premye keksoz ki nou, nou pou fer, se reentrodwir the Seychelles Tourism Board e donn responsabilite marketing e loperasyon, egzekisyon bann polisi tourizm, se sa board ki pou fer. I pou ganny led by the private sector, akoz apre tou, sa trade tourism par son natir, i bezwen ganny kontrole par sekter prive. Gouvernman i la pour oversee polisi, formil polisi, me minister li menm li, i pou en minister avek mwens pwisans ki annan la. Laplipar pouvwar i pou al dan lanmen STB, ki pou ganny larzan avek gouvernman pour kapab fer marketing. En kantite larzan. Anplis ki sa, nou pou envit sekter prive pour zot osi kontribye dan sa marketing fund, pour zot kapab ede pour anmenn bokou plis touris, Non pa zis dan zot lotel, me osi kot destinasyon, e sa se Sesel. Ozordi Sesel, par egzanp, ki lye presman avek marketing, se osi kalite envestisman ki annan dan tourizm. Ou annan en kantite bann gro gro lotel ki pe ganny konstri par bann fanmir rwayal, oke? Be pour zot i en konstriksyon e lotel apre i vin plizoumwen en landrwa kot zot vin pas vakans. E mon lenformasyon se ki sa bann lotel, zot pe perdi plizyer santenn milyon dolar. Be pa en problenm pour zot. Zot pa fer en zefor pour market Sesel akoz zot pa antreprener. Si ou pran Desroches, oke, ou pran Four Seasons, ou pran Ephelia, se bann antreprener ki pe run sa lotel. E se pour sa rezon ki zot pli vizib dan bann landrwa. Akoz se bann dimoun ki le fer profi. So sa kalite envestisman i osi enportan. Ozordi nou annan en gouvernman, en SIB, ki pa investor friendly ditou, e ki zot fer bann deals avek diferan envestiser. Annou pran par egzanp Lil Long. Lil Long, parey zot konnen, ti dan bay, en lease pour en lakonpannyen Hungarian ki apele Polus. In napa devlopman laba, in ariv en bann kaka larzan, en bann i dwa labank, eksetera, e en sonm 12 milyon roupi in ganny flote. En envestiser tre serye, li ki'n anmenn Emirates isi Sesel, li ki ti responsab pour Super Save ler nou ti vreman dan problenm ekonomik, i dir, "Oke, mon ava pran Lil Long, mon ava devlope." E i al vwar minis, minis i dir, "Oke, very good idea, go ahead, al diskit ek Polus." Oke, diskit ek Polus, Polus i dir ek li, "Be bon, depoz 12 milyon, nou ava sed sa lease." E i fer. Ler i fer sa, sa menm gouvernman i al kot en reprezantan Sheikh pour fer en lot negosyasyon pour en pe plis ankor. Ou demann ou lekor ki lentere sa gouvernman ladan. Petet la ti'n ganny 2 milyon, 3 milyon roupi anplis, me ofet ki'n arive se ou ganny ou bann envestiser serye, ki annan kantite koneksyon enternasyonal, ki pe pull out of Seychelles. Sesel ozordi, sa ki pe arive, i zis Sheikh, swa Qatari, swa UAE. Nou napa proper FDI par bann antreprener. E sa pa bon pour nou lendistri tourizm, lonterm. Ou war? So, lefe ki sa gouvernman i pa enn ki investor friendly, sa osi pa ede ditou avek nou lendistri tourizm. Dokter Herminie, kekfwa en keksoz ki ou pa'n zanmen koz lo la, se depandans Sesel lo bann lakonpannyen aeryen. Ki ou panse lo la? Ankor, sa en tre bon obzervasyon, en. Ozordi, parey ou konnen, nou depan lo Emirates, lo tou sa, e i domaz. I domaz akoz, basically, si demen Emirates i pull out, pei dan en problenm masiv. Nou, nou konnen, e nou bann expert ki pe konsey nou, nou krwar ki nonm tourizm dan Sesel pa pou zanmen ariv son carrying capacity. Oke, ozordi i annan, ler ou tir bann returning residents, ou tir bann etranze ki travay Sesel, nonm tourizm i apepre 300 mil. Be nou carrying capacity i apepre 600 mil. So nou annan lespas pour ankor 300 mil dimoun. Toultan nou napa en long haul flight direkteman Lerop, de avyon, menm alalimit trwa avyon, nou pa pou zanmen kapab rezoud sa problenm ki nou pe gannyen ozordi avek lakantite tourizm ki vin dan pei. Maldiv ozordi i annan son prop airline. Moris in annan toultan, me Sesel nou annan zis en regional. E nou bann expert, nou krwar ki nou kapab met an plas en Air Seychelles enternasyonal avek avyon apropriye, e fasilman nou kapab ganny nou apepre 30 poursan sa market, e sa i ava permet Air Seychelles pour li fonksyonn byen. Nou'n fer travay serye lo la, e i enn bann keksoz ki nou annan lentansyon entrodwir ler nou vin o pouvwar 2025. Sa depandans i pa healthy ditou. Ozordi, akoz sa ki'n arive ek Air Seychelles avan, i annan en lafreyer. Oke, be fodre pa ki nou per. Annou pa oubliye ki ler Msye René ti entrodwir Air Seychelles, ti napa avyon ki ti pe vin Sesel. Ti annan en kriz ekonomik, touris ti'n preski pa egziste, nou ti annan en gro problenm forex la. So ki Prezidan René ti dir, nou bezwen fer nou prop airline. E sa letan, letan nou ti annan nou apepre 260 mil dimoun, i ti fer airline ki ti marse, ki'n fer kantite profi pandan plizyer lannen. Ozordi nou per? Non. I vre nou annan en problenm, me sa pa vedir ki nou zet ti baba ansanm avek delo sal. Dokter Herminie, en lot size ki pa fer premye fwa nou tann koz lo la, se diversifikasyon e osi bann lezot aktivite. E minis osi in koz lo sa size. Ou war zot pe fer keksoz dan sa direksyon? Non, nanryen. Absoliman nanryen. Sa ti pli tris, letan bann bato krwazyer i vin isi. Ou get sa bann pov vye msye, vye madanm pe marse lanvil Dimans, napa absoliman nanryen. En lot group DMC i pran i al avek, me akoz napa aktivite. Me sa ti en loportinite li menm pour annan aktivite. Nou ti kapab annan IDC partou la otour, promouvwar nou kiltir, nou manze, lanmizik e tou, e kree en lanbyans. Bann bazar labrin, tousala nepli egziste. Ler sa touris i sorti lo lans ek son fanmir, preski napa nanryen pour li fer dan Sesel ozordi. Right? Entertainment. Nou napa dan Sesel. Ou konnen, ek sa gouvernman, mon ti pe ekout Minis Radegonde. Me ek sa gouvernman, zanmen pa arive. Akoz parey li in dir, zot toultan rod en rezon akoz en keksoz fodre pa arive, olye dir ki mannyer pour arive. Mon a donn ou en legzanp senp. Ler mon ti al Langleter, mon ti al dan en entertainment centre, ti annan firing range, ti annan archery, ok, arrow, basketball, bowling, bann paryaz loto, tou sa. E ti annan en gran nonm touris. E mon ti al laba konman en touris, en gran nonm touris. Bann fanmir ti vini, ti pas en apremidi ansanm, fer bann konpetisyon ansanm e egey zot lekor. Me ler mon ti poste sa lo mon status, ki LDS ti dir? I pa war sa konman en loportinite pour kree diversifikasyon dan Sesel. I dir mon'n al aprann tir fizi pour touy dimoun apre le 25. Ou konpran mwan? I sa kalite mindset. E Minis Radegonde i an konfli ek son lekor. Ou war? Me problenm se dan mindset sa gouvernman ki li pe travay ladan. Ki tou keksoz nouvo, i per akoz se en boug, en dimoun ki napa konfidans dan son lekor. E i per pour venture dan nenport kwa ki nouvo. E aprezan nou toultan reste parey nou ete. Si ou al Moris ozordi, kantite polo, zot zwe polo, bann soz la lo seval, en bann zafer i ganny fer. Ou konpran? Sorti lo montanny, desann anpandan. Me akoz nou pa kapab fer? Nou kapab. Me lavolonte e mantalite. E en nouvo United Seychelles, ok, se sa bann keksoz ki pou fer sir i ganny met an plas. Sa diversifikasyon pour atrakte bokou, bokou plis tourizm. Pa zis ecotourism, servi nou lanmer, plonze, nou annan bann zoli delo sale, nou kapab vin en diving center of the world. Dokter Herminie, pour konklir, koz en pti pe lo sa birokrasi e sa kantite baryer ki annan pour bann pti biznes dan tourizm ki pe anpes zot devlope ouswa fleri. Non, be premyerman, sa kantite taks ki ganny enpoze e move performans lekonomi Sesel i fer ki ozordi bokou zot pa pe ganny kliyan e zot pa pe kapab pey zot loan. I annan zot ki menm dir nou zot pa pe kapab pey travayer, e i annan menm ki dir zot pa kapab pey elektrisite. In tire sa moratorium lo small guest houses. Be ou'n war sa bann nouvo kondisyon ki zot bezwen meet. Zot bezwen menm annan interior decorators pour vin fer sir ki anndan... Come on, en guest house, en dimoun sorti Lerop, me i pa le vin reste dan en lakaz deliks, i pe vin reste dan en guest house normal. E li, in any case, i pas laplipar son letan lo lans. Vre, bezwen annan standar, lizyenn, lapropte, etsetera. Me sa pa bann kalite kondisyon ki zot pe mete ozordi. So, sa gouvernman, mwan mon krwar, son polisi se elimin pti pti guest houses e promouvwar bann gro gro lotel. San ki i realize ki apepre 60% bann touris, ler zot vini, zot reste dan bann small guest houses. E omwen sa bann larzan i reste isi Sesel. Ok? Laplipar bann larzan gro lotel la, kote i ale? Ki arive avek? I annan zis en 0.5 taks lo turnover lo bann gro lotel ki son reveni plis ki 1 milyon. Right? Nou pa pe ganny preski nanryen ditou. E avek sa bann pti lotel, lafanmir i kapab monte vin dan middle class, anvoy zot piti lekol, liniversite, etsetera. So, olye anmenn en bann lalwa pour anpes devlopman sa bann pti guest houses, sa gouvernman, okontrer, i bezwen met an plas bann incentive pour permet zot epanouir.